First bounce. McInerney-y first märraŋ, ga Bulldog-thu kick. Centre half forward. Punch bala. Tackle-lil, and then to Marcus Adams-thu. And then ball up dhiyaŋ. Bäyŋu goal ya. 3 minute dhuwal dhiyaŋ bäyŋu goal. Tip McInerney. Ŋayi Macrae. Macrae-y pass, gäŋal Bontempelli. Kick ŋayi inside 50-lil. King ŋayi. King gets, ŋayi märraŋal football, bäyŋu goal-wu, ŋayi handpass ŋayi try. Bulu ŋayi märraŋal, kick ŋayi dangerous position-lil. Baḏak Bontempelli. Marrtji ga. Goal-na gam'. Goal. Goal. Bilin first goal walalaŋ dhiyaŋ bala Bulldogs-ku. Centre break, ga centre-ŋur kick-na bala forward line-lil. Charlie Cameron, Charlie Cameron, Charlie Cameron-dhu mark-na inside 50-ŋur. Ŋayiny ŋayi märraŋala. Ḏap. 30 out. Kick-tja ŋayi dhu na. 37. Dhuwana Charlie Cameron-dhu mark, eh? Goal, ma'. Dhuwana ga line up-na goal-wun. Ŋayi roŋiyirra ga. Just dangling on the, outside 50. Ŋayiny ga. Ŋayi dhu kick-tja ga 37 out. Directly in front. Kick. Marrtji ga. Charlie, Charlie! First goal, Brisbane. Yes. Rekki boy. Motorbike yolŋu, motorbike. Crowd-tja ga excited-na, cheering along. Bulu Brisbane-dhu win contest. Märraŋal pick up Brisbane Lions-thu, kick-na forward line-lil. Under, under, under. Macrae, bäyŋu. Charlie Cameron! Charlie Cameron! Charlie Cameron! Let's go! Bulu, bulu Brisbane Lions-ku goal, Charlie Cameron. So hopefully ŋanyany dhu na stitch up, 'cause gulaŋna dhaŋaŋna. Bukuŋur. Nhawi. Payne, yeah? Payne muka? Yo. So Payne. Jack Payne ŋayi. Yaka ŋayi dhaŋaŋ djana game. Like ŋayiny, he can deal with pain, 'cause Payne ŋayi yäku. Yo, Daniel Arana mark-na. Ŋayiny wins 50. Bäyŋu mark. Goal-na, goal-na. Schache. Bili, Schache. Schache, number 13, na goal dhiyaŋ liŋgu. 2 point-thun djuḻkthurra. Goal kicking ga dhuwandja ŋayi Brisbane-gu. Ay, goal kick dhuwal walalaŋ. Bala, gam' dropping-na walalaŋ ŋayiny, bäyŋu. Bäyŋu. Crowd doesn't like that. Bäyŋu. Position. Handpass dhipal bala. Dhu kick ŋayiny. Play mark, play on gäŋala, play on gäŋala. Ŋayiny goal-na dhu Smith-thuny. Goal-na! Goal-na, eh? Bilin goal-na, goal-na. Goal Smith-thu. Nhanbi touch-yurr bäyŋu. Na goal. Djuḻkthurra ŋayiny. Djuḻkthurra dhiyaŋ. Bulldog-tja by 8 point-thu. Bilin. Outside 50 kick. Racing bala na Brisbane-dhu märraŋala. Mark ga. Step ŋayi, gan kick dhipal bala. Brisbane Lions mala dhuwandja. Centre, handpass, handpass. Coleman-gal dhipal bala, Coleman clear. Inside 50. Clear man. Goal dhu bilin. Wah, ḏapthurr gan. McCarthy. McCarthy. Ya, McCarthy na. Strong mark. Inside 50. Lincoln McCarthy, former Cats name. Lining up na. Goal. Direct. Na, iribuman, gam' kick-na, kick. Iribuman, goal, iribuman. Yep. Smothering. Handpass. Wah. Ŋayiny like a Bulldog, come on, ŋayiny. Handpass, Bulldog player. Kick. Two people left. Nhäŋal märrma' Brisbane. Bitjarra. Ḏapthurr ŋanya. Play on, play on gäŋala ŋanya. Kick inside 50. Back line, Brisbane back line. Dhuwal bala Coleman. Dhipal bala ŋayi kick nhawi walal. Starcevich-kala. Bailey kick bala. Djamurrla. Ga kick McCarthy-wal. McCarthy mark. Dhipal bala. Half forward. Nhäma ga yolthu leading. Gam' kick ŋayiny deep. Forward line-lila bala. Kinla la gam'. Daniher, Daniher. Bäyŋu, bulu ŋayi roŋanmaraŋal kick clear-lila. Mark! Mark! Go! Bala! Bala, bala, ḏapthurr ŋayiny mark. Fullarton. Mark, mark. Fullarton, eh. Fullarton. Please, goal. Mark ŋayi na Fullarton-dhu inside 50, easy goal-na ŋunhiny. But tension ga nervous ga dhaŋaŋna because ŋayiny bala dhuwal too much. Goal. Goal-na dhu gam'. Goal-na gam'. Gam' Fullarton, gam'. Fullarton. Fullarton! No! Fullarton! Goal! Goal! Go Fullarton! Woo! Bala, bala. Woo! Yep, yep. Let's go! Walalaŋgun goal, dhuwandja djäma. 11.71. Walalaŋgun back line-gun mala dhuwandja djäma. Under 5 minutes. Robertson, back line kick, short kick, handpass, one two, kick, Brisbane dhuwandja, Brisbane. Wanhan bala? A clear mark! Mark, ŋayiny ḏapthurr gan nhawi. Andrews-thu mark. Strong mark. Looking for option. Kick-na inside 50. Daniher! Daniher gonna bite the rim again. Tap tap mala ga. Out on the full. Yo! Yeah, out on the full. Free kick. Out on the full. Please, please, free kick. Walal ga drivers-thun na back line mala. Brisbane mala, Brisbane. Lions. Wanha football-wu ga bulu waŋan. Football-wu na bulu waŋan umpire. 2 minutes na. 2 minutes na dade kun left. Ŋayiny bala ga baḏak dhiyaŋ bala, ŋayiny bala bulu. Coleman dhuwana try tackle Henderson-nha, dhu Henderson-nha. Brisbane Lions, Bulldogs get the ball, goal-na dhu gam', Bulldogs-thu gam'. Gam'! Gam'! Goal! Bilin goal-na draw. Wah, and only 2 minutes left. 2 minutes left. 2 minutes left. Ga goal nhanbi ŋunhi draw. Brisbane-dhu märram. Brisbane-dhu gam'. Gam'. Brisbane-dhu. Gam', gam'. Gam'. Yeah! Wow! Bala! Yeah! Yo! Number 33. Bailey! Bala! Bailey! Bailey! Let's go! Wow, Bailey-y 3 point gurrupan. Far out. Pass, kick. Oh! Bäyŋu, bro. 10 seconds. Bäyŋun. Bilin. Lose that. Very good game. Good game. Level. Level, bro. 5 seconds-na dhuwal. Ga bäyŋun. Dhiyaŋ liŋgu Bulldog-thun märraŋal game-dja. Bulldog-kun dhuwal game. Bulldogs! Bulldogs into the prelim. Prelim-lila, Bulldogs dhiyaŋ liŋgu. Yo, Bulldog-thun 1 point-kun. 1 point. 1 point. Close game.